Kado ina kardom pilo, namaskar. Lamthe ke sonni lamthe si pini press meet dona, dona tum pana chupa. Eson abangke, PGR VGR aphuthak. Ajahak atum rat angbong kapachiho pamanghu alam ningjebom. Eson. Sonni abangke, PGR VGR aphuthak lo ta. ASDC, KSA, KNCA, laso group aphansi anung jutapbom, jutapbom. Lasi labang chepaklarpo lapen hini alamthepi abangke, lake Assam Chief Minister pen kadeclare arni ding-olo. Ta mane asong atum, song kethe atum, do Congress tang, non ke vote kelong ateng pen lo pute J I Kathar tang ho, lason tang ho, pu do, hong ko thon ta dopik, rong ta me ta do tang ho, son ta tang ho pu lasi. Halahei atum ningjejebom pusi Autonomous State Demand Committee, ASDC ahin pen ke kanghongdun. Labangso alam, a news along keklang abangke, July 18. Pini aningkan July 18 si keklang. Lasi la sonni, isi abang PGR VGR aphuthak lo, isi abangke Assam Chief Minister ba dak Council aphan posa POA lo pu. Laso alamthe, lasi hini alamthe pensi pini ke nangtum aphan hang. Si PGR VGR aphuthak abang ta pichihepo alam ding-olo. PGR VGR pu keklem nangkok abangke, PGR VGR along kedo atum asong, si selam lo, halatum asong pensi India President arideng, Shillong kevang ahut, daksi vang pulo, dak festival ahut. Tarik 16 Arkoi arni. Tarik 16 lo. Laso arni abangsi dak vangvedet pi, ha Shillong damrong. Si hadaksi RNSS pu asong atum, na PGR VGR along kedo atum, India President aphan memorandum pajirdunlo. Alamthe abangke, PGR VGR along pidun longpo. Itum dak Shillong le abangke, aron ateng, aron nang bonai pidetnon, PGR VGR kali pudetnon, anke dak nangpidun longpo. Si alu pidun. Arkoi chiklo tarik 16 arni pidundet pen inghonglo nelitum, hala ta mane ma atum ningjeji mene pu, Congress ningjeji mene pu, hala APHLC atum ningjeji mene pu. Ba BJP along dodun ta bhari bhila a leader do. Hala government kasolai atum pen badet ta president pu secretary pu do. Thekre atum do. BJP atum ta ningjeji mene pulo. Asong kaprek kaprek dolang la neli asong la lakhai den pu seta Karbi Anglong along asong dopik. Seta halabangso alam chininedet ne, pa chinilo ne chini nangji bon. Athe lake news alongsi nangklang tanglo mati, klang-etlo mati. Chini nangji seta asong kaprek klemkledet apotsi nelitum ahin pen chingvailo. Tonon kecheng abangke, Youth Front pen KSA atum le dharna pangchengnang. Pen mo along along dodamdet pen abangke, last abangke, itum centrally kadokave dak sarpi sarpo kedo pen dharna dunnang. Lahelo alamthe. Ke nelitum ta peder chetlo, the bang mane klemji mene pusi peder chetlo. Si February tarik 8 pensi chenglo. Bang hadak January tarik 16 pu seta February tarik 8 pensi cheng program. Tarik 8 ta dak Diphu pangchenglo. Laso aphi ke ha Dongkamukam lo, lasonsi dobom nangpo pulo, PGR VGR badak ma kedo ding abangke do nangpo pulo, dak Diphu ke headquarter PGR VGR bi. Laso circle along. Laso air on dak. Seta dak headquarter pu dak do nangpo. Lasi pangchenglo lapen pangcheng pen abangke nelitum lake tek dam kali. Nelitum le, neli methang mata dodun le, neli phu keso lo, amatsi. Laso soder amatsi neli methang mata dodun le detlo, alangtumsi dodamlo. Lasi japonlo. Rat dolo hadak, members atum dolo. Ta vangbom husi atum, Bihari atum, nangtengkheng dun. Hala helo, hala a background abangke. Laso ateng si ilitum pulo council aphan chingvai nangji. Bang tengkheng dun, tengkheng dun nang chingvai nangpo. Sela laso alam ke, Sikrung ladak ke Sixth Schedule, penang autonomous district. La abangke, mane, schedule district, si pulo, schedule area pu si pulo. Schedule area along ke, non punon hadak Assam along ta dolo, lake tribal belt block dolo. Tari tum phangga district mosinam pidelo. Karbi Anglong Nilgiri district pulo. Lasi dak abangke, laso abangke dak dun longdet. Aron longdet pu bang atum ke dun longji. Dak longji chirai longji abang. Hala helo. Laso ateng pensi council kroilo February tarik 19 arni nanghanglo. Ilitum aphan. Pen hala tarik 18 nangkehang ahut ilitum son pho a-demand si pilo, son pho. Akam klem nangji pusi ilitum pulo, eson abangke, PGR, VGR, kodak ma kedo Karbi Anglong along, Kheroni puchot kali. Karbi Anglong along, PGR, VGR kedo-an along abangke eviction nangpo. Son ni abangke forest along kedo atum hala ta eviction nangpo. Son thom abangke illegal encroacher, Nahok pen onle vangon. Meghalaya pen vangon, Nagaland pen vangon. Mate ha Nagaon pen vangon. Ha Silchar pen vangon. Guwahati pen vangon. Lake illegal encroacher lo, laso illegal encroacher atum aphan ta eviction nangji. Lake ute Karbi Anglong alam lo, West Karbi Anglong alam. PGR, VGR pu kam chot ke. Hala ke son thom, son phli abangke, jehetu illegal si kedo, aron pen le kedo kali latum. Apotsi, laso aron pen si kedo kalidet pu hadak polling station bino. Hadak polling station bi-un-e. Alamthe abangke, halatum aphan permanent settlement le pi kali. Hadak settlement pipe. Settlement pino hadak. Patta pino. Lapusi, ba allotment ta pinolo. Halahai longle along ke. Lasi halahai longle along abangke forest tangho, PGR, VGR tangho, bu halahai along ke abangke polling station binolo. Lasi polling station ta uthai nangpo. Son phli abang lake. Son pho abangke ako puthulo. Polling station ta uthai nangpo lapen amen ta electoral rules along pen than-et nangpo. Athe latum ke illegal lo ke. Dak permanent settlement atum ke ite lo ke. Aron ateng ke komatlo voter list along do-unji pu abangke. Lake dak alongle abiri, abithung, apiso, aso pen 12 bosor pu. Ningkan 12 dak dothip abang lo, methang longle dolo, methang ahem dolo pute, halabangso amonit si, non-tribal pute halaso amonit abang si, dak ke voter list buchoji. Hala ka ron long si to-ang neli le ke demand alam ke. Si halaso ateng si, latum ke longle, patta le longle kedo kali. Bhara si kedo, konoba bhara thoka manuh atum abangke, la voter list along amen dolonglo. Sakuri klem atum ke voter list along amen dolonglo. Laso apotsi hala, eviction lo pute, voter list along pen alangtum amen ta than-et nang. Lason apotsi nelitum demand. Non nelitum hanang pu abangke, chingvailo, chikroilo council ta, hala 19 February arni si nelitum pen chingvailo. Andolon klemvek atum pu pensi chingvailo, lasi, achikroilo, son pho ta kroilo. CM akehai amatsi alangli declare lo meeting along, hala son pho nangtum nangpi abangke kroilo. Lake aron penang apot kroi nangkok ko nelitum ta. Aron penang. Atum ke demand pu alam dari le. Ain penang lo apot. Ain ateng alam si ningjelo apot la kroilo. Next day abangke all party meeting hanglo. Council si hanglo, nelitum ke hang kailo. All party meeting along. Penang apot ahong kothon atum. Hala dak le nangpangcheng nelitum aphan nangputhot. Nangtum ke political labh aphan, rajnoitik labhor karone apunaloke eitu issue dhorise. Heitu hei 20 tarikhor pora arombho korise. Hala sonsi, mane nangputhot. Lasi, dak nelitum chethakbomlo, kaliti. Hala abangke bang, India Prime Minister aphan, President aphansi logo pidun apot, halaso abangke, mo ke abangke, ahok ahak alangtum ke demand ateng India President jongsi krodet krodet mo siksak dai. Laso apotsi nelitum ke kekeng. To hala anke damjuilo, to ningje tam ningje phrulo, mane abangke he nangtum no pak so arti cho tang abang ha, MP abang ticket do tang, pilo nangtum chortu thabret tang, putana putung dolo, kopi gamlo nangtum hadak chechok nangkok putung ta dolo, nelitum le chechok dam kali puta pu-etlo mati seta, pi gam nangtum hadak damsi, bang ating damsi chechok nangkok. Hala hai atum ta do. Mane atum pulo legal expert atum chingvai nanglangle putung ta dolo, dolo, hala hai. Halaso ahut abangke hala kecheng hulu. Non aphi abangke nelitum ke andolon klemkledet. Development klemkledet. Akaprek atum nangpudun abang nangtum poisa chodet amat, council pen crore atangka chodet amat. Nangtum non aphi ke pangsamri. Akecheng hulu ke poisa cholongji pas nangtum chon pru pru. Nelitum aphan ke pu. Ta nelitum pulo lake poisa kecho, poisa kecho chelang kali. Poisa le cholongle, neli CM ke hai banda pudetlo. High Power Committee, pulo so kutha High Power Committee senglo. Si High Power Committee along amatsi official meeting alongsi neli pulo. Je, Kadokave atum nangkepu nelitum aphan ason helo nangtum poisa chodet amatsi dukli. Ta, alangli. Laso apharman andolon klemri non dei pu pen abangke nelitum aphan poisa isi dam pipe. Ala neli High Power Committee alongsi neli da. Pipe, pen nangtum approve pithek pulote. Kaprek atum approve pithek pulote. Approve ano. Lake, sake jun along press meet along le neli ke ningje ke, pini ningjedet le. Da labangke High Power Committee alongsi neli ningje. Aron do pon aron pateng kan. Lasi, dak nelitum aphan ke puta pa bang alam ke ahok kali pusi nelitum ke pini ako. Ako cheputhulo pu-etlo. Ta ako cheputhulo non helo ta bang dobom, lasi cheputhulo. Je isi andolon. Jat andolon tame, jat kachesong tame. Sorkar pen chingvai tanglo pulote chibong helo. Sorkar atum laso kehang ateng pen klembomlo pulote hadak ke andolon keklembomji akam ahut aron ahut. Lake pirthe si aron thikdetlo bang. Government atum ta ceasefire chap-etlo. Non ha international level ta lapulo. Jongsi Hamas atum jongsi chap-etlo pulote, ceasefire kroi pulote, Israel asor ta bomb baram delo. So atengsi itum ta dak council pen a-step dengbomlo pusi dak andolon keklem nangji akam ahut. Akaprek abang itum dharna do. Chuhet adulang, chutu yang prang ta. Ye phano labangke Karbi Anglong along college, high school, higher secondary, ME school, dak, mane, ningkan 20, koi susi ta provincialize dengdi. Provincialize leader lo. College ningkan 20, koi susi lo. Provincialize nuni. Ha, high school ta thakthak, ME school ta thakthak. Dak ta population do mati. 11 lakh dak population ke. Hala nangli. Isi a-district lang nang, isi a-district aphansi neli puchotpo. Ba hini a-district ta pume. Golaghat pen, hala Morigaon. Hadak ke Karbi Anglong district ko-an ma, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong a-district ko-an a-population ma? La-an ave a-population. Morigaon pen, Golaghat along ma. Seta hadak ke provincialized college dopik, hala, hini a-district along. The people of that provincialized college nang pitek sede. Halaso alamsi, nelitum memorandum do. Seta PGR, VGR alam pen abangke lake nelitum andolon klemkle jongsi council asor abang klemkledetlo pulote. Neli methang masi High Power Committee along member, nangponlo ba, council pen, neli le chohangdun ta kailo, nangponlo. Andolon keklem atum party pen dengdun bala dun nai pusi, ada nangponlo, kan hadak chingki chingvai dobomlo, so chingki chingvai ateng pensi akengkam abangsi jorbomlo. Ta non amat malomso ingsam iri nangkok abangke hadak kedo atum abang High Court along case pidamdetlo. Netum aphan eviction, son, dak PGR, PGR kali, kosonsi halatum case pidamlo, athe council pen ta declare det. La declare det nangji apotlo, bai tuma member atum laso abang, mane, chethantap re, High Power Committee along member atum ta chethantap re lo, kopilo chethantap ke. Notification ave, lake PGR ne, PGR kalilo ne puta. Notification longledet, la kaprek lo, lake PGR lo. Haman tune pen ta PGR lo. To jan non case dokok apotsi under sub judice lo. Court sub judice dokoklo. Si lake India government ta kroi nangkok, council ta kroi nangkok, hala Assam government ta kroilo. Under sub judice pulote. Halaso case abang, pini puthu metik abangke la klemlo dak. Hearing po jat po, hearing bompo, hearing penke start dak eviction un. Halaso alam neli High Power Committee along ta klem sel. PGR kalidet seta eviction un. Indian Constitution, Karbi Anglong Council aphan eviction apower abangke pipamelo. Pipamelo ke. Na ho longle pen ta, non PGR, PGR avedet pusi ta Karbi Anglong longle mati. Labangke eviction un. Athe neli CM kedo neli ningkan phli ave. Ningkan phli ta klem long pameme. Tangho pen tangho, boro boro tangho party nangchebhong tap mat. Ta ningkan phli pule puda na ningkan phli pen neli batai ko eviction. Nagaland lok, border lok si batai free eviction. Paklem longle. Naga atum aphan masi paklem longle. Non tribal akam sot kailo. Nang Naga Anglong si do no, dak akam na. Dak nang nangpethap re akam le. Jingse ako nangphan longle patta le nangpi pulote la nangklem. Seta nang dak longle kadokhol tap re abangke Naga seta dak dokhol tap re longle. Laso apotsi Chung. Meghalaya longle, Karbi Anglong si Meghalaya pen patta nangpipo, chomang atum abang. Hadak ke ha Jowai patta, ha Shillong patta pensi Karbi Anglong longle long pen hala ta neli seize lap. Na laso pen longle dak ke. Hala Meghalaya sor ha High Court along case nangpi-ang lo, council against. Neli against lo, council against lo. Amuka CM abangke, mane, Jaintia atum along ta seize department aphan pi-et pusi case pidamlo, seta High Court pen gute inquiry lo, Governor pen hanglo alu, State Government pen hanglo alu, amatsi labangke Karbi Anglong longle arlo, Karbi Anglong longle arlo si patta nangpithap re amatsi, halabangke High Court pen pudetlo, laso case abangke lake chokche. Nangtum dak PC chokche. Nangtum Jaintia Hills pen, Khasi Hills pen, hadak patta kepidam si chokche. Halabangsi High Court nangjedet, council haidet. Si la PGR kali kalang non, PGR kali ong ong lo. Anso selo PGR ke PGR aron ateng pensi eviction nangkok. Seta council aron pen jat along len, jat a-class along len non. Hala Hidi non, hala Inglong Saitiki non, forest non, hadak non, jat non, labangke, mane, council pen eviction un ajakong dopamelo. Alam thek people. Lahelo yo Karbi Anglong, dak helo Karbi Anglong Land Act kedo, Act kedo, akitap lo. Labang government ke Karbi Anglong Autonomous Council Code, daksi Land Act lo. Laso Land Act along piloto. Laso longle abangke, labangso longle, Karbi Anglong longle abangke Mikir Hills pulo, laso longle abangke, lease pi longle. Lease pulote lake pilongle lagi. Mortgage ta pilongle, bondhok ta pilongle pulo. Non-tribal atum along. Lason thasi gift ta pilongle pulo. Settlement pilongle. Anton dua lo da. Laso kitap. Lake Mikir Hills Transfer of Land Act 1959. Solo, a-act amen lo de. A-act amen lo Mikir Hills Transfer of Land Act 1959. Ada sitok de. Ningje tanglam abang ke lake hala, pirma puji section 3 alongsi dolo. Laso act a number section 3 alongsi dolo. Longle, settle tap longle. Hini abang dak number 3 along dolo, section 3 along dolo. Hala abang ke status quo ke maintain nai. Non isi alam pulang ke, non-tribal sita lang. Aphrang pen longle patta longlok lo pulote, lake pedobom na. Sita lang abang ta, laso longle, bang hon transfer longle. আপোনাৰ নামত মাটি আছে, পট্টা দিলে আপোনাক, কিন্তু সেই পট্টা লৈ পেলাই মোৰ সম্পত্তি বুলি পেলাই ইয়াত নন ট্ৰাইবেল সকলে বেলেগক ট্ৰেন্সফাৰ কৰিব নোৱাৰে। এইটো বৰাই জানে ভালকৈ। Lalu alam ke lasi. Nelitum andolon klem, klem dia dapat ke lake. La, government pe jikro ya lo bang. Anpar atum ke klem, alangtum klem. Kopi potong klem ni sinde lo, jahak atum Karbi tangte Karbi. Karbi tangte Karbi. Atum bang klem mo. Tani atum pulo Karbi tangte Karbi, pu abang ke. La abang ke criminal line pena. Khei pen khei pen chupa. Non nelitum pu ASDC atum kipu abang ke. Lake all Biharis atum aphansi phlung adai pukuli mati. PGR PGR along atum mat ma. Illegal encroacher ko mat ma. Forest along atum mat ma. Atum aphansi phlungi. Lake isi a community aphan, isi a sampradaya aphansi, isi a khei aphansi phlungi pu alam ASDC pen phlungi. Muthe illegal encroacher atum, atum abang ke dak longle. Hala hanu, lasi PGR PGR pithak hala. Pulo muna atum hala. Lima pekla, non abang ke, dulang aja hak lang sita to lata ningje ta chok sida po, ningje ta po. Meghalaya along batai ni batai thom. High Court along, pen Supreme Court along, case chedam hala, most important laso. Sitimon CVN lapen United Khasi and Jaintia Hills. Laso case. Longle transfer case. Amatsi halaso case abang, ahok ahak kepu abang ke, High Court ta Supreme Court ta laso court, laso regulation si ke court judgment kipi ahut a reference van olo, ha British ahut Privy Council tang lason tang hen tang pu a reference van olo seta last judgment kipi ke Laso kitab along a rules ateng si Indian Supreme Court ta a judgment kipi. Kopilo judgment kipi abang ke non-tribal aphan nangtum longle jor longle. But non-tribal to non-tribal ta jor longle. A case chini do kada. Lasi laso a case abang popularly monit atum chini abang ke Sitimon Sawian versus United Khasi and Jaintia Hills case. Longle transfer case. Madali atum Karbi Anglong ke thekre atum abang ke lang peme lone, lang peme lone. Lang ta buji jedelo ne, kopilo ne. Alam theba. Athe court atum ke one page, dui page pele petang det kali. Kiding pik pik page kep page ingkoi to, page pokep to pu. But bisa er P C ha last ke judgment tipo. Ason penak lasi ke lang ta buji jedelo ne, mate lang peme delo ne. Mate thek peme ta. Mane kethan parlin. Chenam lo ne, hala ma sing kan. Ta dak si than, ta pare jaiga thar pulo. High Court rang, Council si hai. Council si hai. Hamani abang pulo. Council rang de. Hamani abang pulo halaso case pen ajok, itum laso kitab ta jahak ke itum claim dulu. Dak rules ta claim dulu. Lason ta mane pu chok jam aja. Sita ahokpet High Court pen Supreme Court atum ke labangso aron si nangpithir pilo. Labangso aron la, mane Mikir Hills Transfer of Land Act 1959. Laso aron si High Court ke Supreme Court ke nangpithir pi. Puthiplo. Tribal pen non-tribal longle, pilongle. Non-tribal aphrang pen dak dotang atum. Inut monit ke hala Mandhos, Mandhos pu amonit, la non-tribal lo, ha Shillong alongsi do. Tok tengah ta ne lahai ke sita alam bang ya pu tok ke tok ta Mandhos. Hala ke non-tribal. Amen lo Mandhos. MADHOJ. Mandhos. Halaso amonit abang ke Shillong alongsi dolo. 1913 si patta kelong. Meghalaya chakri avelang. Jata avelang. 1913 son si halaso Mandhos pu amonit abang ke patta kelong. Amat kijorji pu thu abang ke upenia akuri, kuri ba kuri. Non-tribal. Amat council asor ta kroidunde. Inut aphan kroidun, inut aphan kroidunde. Same alam thelo. Ka testing pu ne pile ne Meghalaya sorkar sita inut abahini do ada. Inut aphan kroidun, inut aphan kroidunde. Non-tribal to non-tribal transfer ji pulo. Inut aphan kroi ho, inut aphan kroi de. 1965 laso a case si picheng. Amatsi hala longle kelong nangji atum abang ke case pi-an detlo. Transfer ji pu abang ta Mandhos pu amonit abang ta case pi-an detlo High Court along, ha Supreme Court along. Jen ne ke ha 1913 si ne ke longle patta kelong. Non Meghalaya sengdele ne dak patta kelong ali. Apot la ne hok urdi. Apot ne jorlong nang. La kalang case pilo. Ta High Court Supreme Court pen pulo. La kali lagi. Dak ke aron thik lo. Hala sur pen ta do. Scheduled District Act pu 1874 pensi British government atum si aron pithikang den. Lasi la 1913 akam chot kali. Ha 1874. Scheduled District Act. Hala dak do. Lasi halaso ateng pen nangke patta nanglongle patta longlo. 1913 son, sita laso along le ke nang ta non-tribal, hala ta non-tribal ke namji aphan ta, la ke aron chokche. Lasi Sitimon Sawian abang ta longle chijorji pulo, non-tribal aphan hala ta jorlongle detlo. Lapen laso non-tribal to non-tribal abang ta longle chijorji pu ta longledetlo. Dak kipu ta lason helo. Dak laso kipu ta long ta lason. Laso apotsi ki court lo hala Supreme Court atum ta, High Court atum ta laso angdeng alongsi na ki court lo. Lasi council kerem ta li council kahai ta kali, li ka aron si kahailo. Karbi Anglong aron si kahailo. Karbi Anglong a-ain si longle aputhak ke kahailo. Lasi mo kecheng sita neli pulo. Aron pen Karbi Anglong a-council aphan ke bap Khasi Jaintia Hills Mizo atum aphan abang ke aron ateng pen longle aputhak eviction, longle kecherai pu aputhak abang ke ajakong pi peme, transfer longle. Lasi non ta nangtum a-media hoi pen chiningri abang ke Karbi Anglong Autonomous Council non dobom atum ta jai kathar ningjever, nangtum ke alienation of land ASDC atum ke vandetlo. Lamat labangso abang ke longle kejorji aphansi nangtum ke van. ASDC aphan nang. Tani ripulo alienation of land le ajakong le vandet pu sita labangso aron abang avirvelo. Longle jorlongle pu abang kevirvelo. Halaso ajakong vandet, alienation of land pu ajakong vandet amatsi labangso aron abang aphan supersede detji pu alam ave. Jai kathar pu-an ta thek ne thek thek ne ni lo chini ne. Seta isi a-power abang lo pute laphan supersede detji pu avelo lagi. Autonomous state along lo seta labangso alongle aron aphan ke supersede selu. Hala abang lo. Laso along ajakong aphan ke autonomous state le abang seta dongthip thelu la. La war chor chelu. Hala helo, itum longle aputhak abang ke, lasi council aphan chiningri abang ta, manghu maha bhul bhal puta tene pedet pedet pu seta, non alienation of land aputhak a-act selam bomlo pusi pulo, laso a-act selam ahut, labangso abang, labang ke, hat, labang aphan abang ke, phelang ne det nang. Hala abang ke, kopi chot pu alienation of land kevan ke. Alienation of land pu ajakong vanve pulote, Ahom government pen, India government pen, Karbi Anglong alongle, acquisition. Acquisition pu khang ni. Acquisition ajakong, alienation of land ajakong abang vandet det pulote, land acquisition ajakong dak avedet pu. Lasi, hala abangso aron ASDC ahut vanlo. Soni, land aputhak vanlo, isi ke alienation of land, lapen isi ke land reform. Land reform ajakong ta aphrang ke avedet, lasi vanlo. Non dak itum, laso alongle abang itum pima ke viji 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 ulo. Aso se strong. Labangso ajakong aphan aso se pa strong ji aphan abang si hala alienation of land lapen land reform ajakong abang vanangkok. Hala ke state government ajakong pena. Seta state netum alongle detlo pu, netum alongle abang ke non mage cherai long pamina ye pusi la. So ajakong abang vanang. Van. Van detlo. Van detlo. Pen non mesenlo, council si competent authority lo to acquisite land in Karbi Anglong and West Karbi Anglong. Hala Assam solo ne lo nungke. Hala helo, exact alamthe abang ke. Ta jahar tu stabare lo. Pekam tha, parlin tha bare, jai kathar ta parlin tha bare lo. Mane abang ta lapusi ningjelo. Ta exact abang ke la. Non na press meet dotang tang pusi ningje, lahai ta ningje pon sundelo. Anpar abang ke, Ahomiyat pisot kong, non abang ke lake, yo lason si ketok lo yo. Dak, itum a-Chief Minister kahai si ningje lo. এতিয়াৰে পৰা সংগৃহীত ৰাজহৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰিহে বিত্ত বিভাগে মুকলি কৰিব পুঁজি। বিটিআৰ, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ, ডিমা হাছাও স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদক নিজা ৰাজহ সংগ্ৰহত অধিক গুৰুত্ব দিবলৈ নিৰ্দেশ। Mane, council aphan ajakong posa pi olu. Namthang revenue chirungpo. Namthang revenue nangpalo chirungpo. Kor pora tulibo. Nangpalo chirungpo. Ladak abang, itum ke, non ke. Seta keklang mo pen ne pulo 18 July si keklang. August juda lo. People on duna ningjeje der, paper chip ham cho. Ningjeje der abang Congress ningjeji mene pu. APHLC ningjeji mene pu. BJP atum ta bhari bhari la, council atum ta ningje no dak lo, pu seta hala kaprek leader atum ningje me mati, ha atum ningjeji mene pu. Kaprek asong atum mati, KCS ta, KLA ta, ha, rong asar me ta, pu latum ningjeji mene pusi, netum ningjeje detlo. Athe netum ningjelo pulote, nangtum ke election chipai jama se ningje pusi nang pu. Lasi ningje det, seta pini aning hong lo ningje abang ave. Pak ta sahos ave. Ningje hai abang ave. Athe Chief Minister si ningje mati. Ma laso Chief Minister aphan counter hai. Ta netum puji abang ke lake chokche. Chief Minister laso alam kaningje abang ke, namethang khajana pe chirung ra, namethang a tax chirung ra. Chisula inun pu abang ke lake chokche. Indian Constitution along lason lake tok kali. Chief Minister chinine ma? Laso alam. Chief Minister chinine po? Athe la Chief Minister ke. Non anta laso Constitution larle lang. Lardet pule la kapre. Seta lake Assam asor pen ta ek poisa la kaita nangpipe. Konat lo council apoisa kevang ke? Council apoisa kevang ke hai India a-government pen, Finance Commission pen si dak nangpipo, tribal department pen nangpipo, Assam asor ke hala si nangthakchong. Lahelo, Assam government si dak pine poisa isi bang nangkipi pu akam alu. Pini jongsi council asor pi pu nang, nangpipo. Jongsi chief minister pu nang, nangpipo. Pulote neli hadak debate nangpipelo. Amethang chipidor le Assam government ke. Pulote alangtum ta tax chirum ra, chisorai noi, India government pen hala poisa kachethak ko bang chethak nang nilo. Neli puji abang. Council asor jongsi amethang chipidor nangpo, dak chirum peme nangpo pulote nang Assam a-state government atum ta Assam angbong tax chirum ra central government pen hanghe dam non. Government kesolai aphan an ke. Hala helo mati, alam ajukti lo putar lain. Lasi, nelitum kroikrelo labang ke, ADC mane kroikrelo. Chokche pusi pu bang klem ne klem klem ne lale kaprek lang. Bangsi government, bangsi council solai, sita, labangso alang ke chief minister kaningje abang ke, chokche. Hala helo nelitum ke la chihek pensi alam pe dingvel. Athe article labang konon article 271 alongsi tok ang. Indian Constitution article 271 alongsi tok anglo. Mane dak aphan ke, athe Sixth Schedule pulote Sonny Hornung si pachara. Hala ta ilitum chini nai. Sonny Hornung mane pilo. Article 244. Isi ke, 244 2. One two do ada. Lasi two bang ilitum lo. Article 244 2, administration of tribal area. Alam thipi hadak tok. Lasi, hala article 244 2 bang ke administration function lo. Konat pen lo poisa kevangji pu bang ke hadak tokte. Lasi, 271 bang konat tok pithulo. Dak pensi poisa vangpo. Tribal area government si solai aphan bang ke article 271 pensi poisa vangpo. Lapen koson poisa vangpo? Consolidated of Fund of India, hala bang ke toklo state aphan pipo, state atum si council aphan pinangpo, lapen council aphan ke pinangji pon ke grant in aid. Loan kali. Kijoi. Ate duk dia pil fip mati. Inglong ajo pulo ke. Poisa long di ave pulo ke. Lasi India government pen ta dak ke nangchitu nangji dei pu akam of the Sita Assam asor aphan nangchitu nangji pu, halatum ke 70 30. Sita pu halatum ke. State. Aja chitu nangpo state government ke central government aphan. Hala ke dolo. Sita tribal area aphan ke bang duk det pusi Indian Constitution masi pulo grant in aid si pipo. Pi kamo chief minister bang pini ke poisa pipe. Nangpipe poteng lo mati nangthang. Ate sirung aja si solai non. Si hala bang pel la pen itu ke ko chitin. Si lason ni alam lo par dua alam le ta nangji jilo. Bihek kami duta bihoi, ha? Mangkha jamane di kanun se do Karbi Anglong along le long anke Karbi Anglong Autonomous Council pen ka eviction ji. Pielo belum mati ni jilo. Notice pielo bang High Court along case pidamde. Amat High Court alam, Supreme Court alam, prote marhom eviction only play kuli. Stay. Stay order. Mo hearing dopo ya dopo. Pima hearing hala sot teng. Number one de nang lian jumpa mino. Hala bangke, podokhep deng er lo, notice pi er lo, bang High Court along case pi am der lo, lasi hong nangpo. Stay order kechevan ke hum koi ra hini ne si stay order chevan chot baki kemang kechevan ke si. Stay order kechevan ke hum koi ra hini so selo. Dolo lo ke chethan alo. Kota hini lo case kipi si. Acha, chalo, laso. Council asor deng lo pu neli, dak nangji dalo seta neli parju lo. Laso lang. CM khansa dilo. Laso case pilo, koson lang pu neli. Se council asor apot cheprai lo. Henceforth, non pen abang ke la, mane, Karbi PC ta la aphan ke longle amen, la aphan ke longle pipil. Ali, laso apot ni jatu bade CCM narjulo hai. Sita me practically abang ke di, non ta la Diphu along ta kelong-i, kenam lagi ingtu chimit mepin lang. Nambom lang. Nambom lang, lasi ya, so lang, CM kan kita darjulonglo. Mana tu kan kita me arjulonglo, sita me practically abang langdamlo pute, non ta hai di kenam lagi chimit mepin lang. Lasi laso bostu kan, alam si ningje cho lang, ma notification ba isi kipangdak tang arong selam tang tolo ma, pani ka chini kan tung lagi. Council isi along cheprai lo, pulote lake ain lo mati. Notice pinangpo mati. Si notice abang pine de ta, yuje lo sita council isi along cheprai lo. Number one. Council isi along cheprai lo pulote laso ain lo pulote la ta sita council of governor pen approval en nai. Aron lo. Hala governor approval longle ma. Hala halo. Lapen atum Karbi aron ta do. Sor lo ke bang he, sor ko mati. Lasi almost all Karbi atum abang ke theklong abang ke, alang abang ke ningkan sampen pi pi ko sita heritage ko bang bak pi. Are, are. Thik pi pi. Pura ni aki pi. Are. Hala thak pi. Hala sumai thak pi. Aku, ase, la abang ke, kaching so ching hot ko cholo sita, alang abang ke, mane, alang bang long dunyi pute bang lo apot, alang mane pos pinonda. Hala kali tum ta lahelo ya, opinion abang ke DC pen ta. Pen lahai kado TG pusi, Land Reform Committee pusi alam lo ni CM do. Chairman ke hala Chandrakanta Terang, ex MLA bangsi. Sita, pijulu le lo, pepleng le lo. Party a sitting nang sithak dak mat kaphun lo ni pandana CM na bisum tu lo mat tak si lo. Na be, ni lo mungkin tenai dah.